Аллагьу ТагӀяла Кьуръайзив кӀули сай: «وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا». Аллагьни хӀукму барибкӀар, сунес ахӀенил гӀибадат хӀебарахъес, وبالوالدين إحسانا, неш-дудешлис гӀяхӀдеш бирахъес, укӀар. Муслим, Бухарила хӀядисли гьанбушили леб, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллагьла Расулни, قال, ибкӀар: «Нуни хӀушази хабар бурисав, — кӀар, — بأكبر الكبائر, хулати гунагьунала вегӀла хуласи», — ай кеб ле ибкӀар. «الإشراك بالله, Аллагьича шерик уцнира, وعقوق الوالدين, неш-дудешлис къаручарбирнира», — ибкӀар. فانظر, хӀуни хӀеракӀвар, كيف قرن الإساءة إليهما. Неш-дудешца вайдеш барни, их неш-дудешца гӀяхӀдеш хӀебарни, се-сен бархбасахъуна лукӀар их ишрак, Аллагьичил шерик уцнилик. Гьайра Аллагь Расулни гьамушим, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам: «لا يدخل الجنة عاق», — кӀар. Гьалжайзи духӀна хӀерхар, ибкӀар, неш-дудешла ибил хӀебири адам. ولا منان, адамтала урга меддихуй адамра духӀна хӀерхар, ибкӀар, ولا مدمن خمر, дежики даим убил, муртӀар дежни ужуй адамра, тавба хӀявла даим убил адамра. Рахъахъли бужала рахини даим убил укарахъес тавба хӀедарли алакь. Аллагь Расулли хьурикӀур, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам: «Рахли Аллагьни лебаликӀа أدنى من الأف». Ца, уф ил кьабул хӀебарни ким удила гъай лебаликӀара, ихизакар нагью ирибкар неш-дудешли хӀярмадукӀудали. Уф ила кьабул хӀебарни армамирдал хъарбаресамни, ихи кеман удила лебалика, гъайрахъти зарал бирни секӀал, ихра ихи кеблер хъарбирибкар. Ца мар сабакь ибкар Аллагь Расулчи, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, ибкар: «Эй Аллагьла Расул, дила дудеш дигули саби дила мас бягӀахъес. Хъула тӀалаб бирес дизакан бягӀахъес дигули сай», — леб. Аллагь Расулни ибкӀар, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам: «ХӀура, — ибкӀар, — хӀела масра хӀела дудешла сай», — ибкӀар. «Дудеш савала сайри хӀу бикӀуси, хӀела масра хӀура хӀела дудешла сайри», — ибкӀар.